اے جیڑھا تہاکوں ڈبہ ݙسدا پئے نا، اے ڈبہ وݙا سفر کر کے آئے۔ تساں ہالی تک سفر نہیں کیتا، نہ تساں آئے وے بہاول پور، نہ آئے وے اسلام آباد۔ میں اسلام آباد پہنچ ڳیا اور میݙے پچھوں اے ڈبہ سفر کریندا ہے۔ اور اے ڈبہ تہاݙے شہر دا ہے۔ کتھوں دا ڈبہ ہے؟ جتھاں وݙی مسیت ہے، اور وݙی مسیت بڑی مشہور ہے۔ سمجھ ڳئے ہوسو نا کیڑھی جگہ تے وݙی مسجد، یا جنوبی پنجاب وچ سارے کنے جیڑھی وݙی مسجد ہے، او الحمدللہ ساݙے ضلعے اچ ہے۔ اور اوں ضلعے دا ناں کیا ہے؟ مظفر ڳڑھ۔ مظفر ڳڑھ دی ہک علاقہ ہے جتوئی۔ جتوئی دے وچ مسجد مشہور ہے، جتوئی والی مسجد۔ اوندے نال ہک وستی ہے، اللہ بخش دی وستی ہے۔ اوں وستی چوں اے مٹھائی دا ڈبہ آئے۔ ایندے جیڑھا سوہݨ حلوہ ہے، او ٻہوں پراݨا سوہݨ حلوہ ہے تے قدیمی سوہݨ حلوہ ہے۔ پتہ نہیں کئی سالیں کنے او بݨیندے آندن، کئی سالیں کنے او دکان ہے۔ تے انہیں دا مہربانی ہے، اللہ پاک انہیں دے رزق وچ مزید برکت پاوے۔ انہیں دی دکان توں اے مٹھائی دا ڈبہ میݙے کنے پہنچے اسلام آباد۔ میں اڄ پہنچا، آفس آیا تے پہلے پہلے ڈبہ پیش کیتا ڳئے۔ اور ساݙے جتوئی دے ہک سٹوڈنٹ ہن، انہیں داخلہ کیتے۔ کتھے داخلہ کیتے؟ فری لانسنگ یا گھنو، فائیور یا گھنو، شاپیفائی یا گھنو، بس انہیں سٹارٹ کر ݙتے۔ جیویں میں آکھیا نا، لیپ ٹاپ چاؤ، اسلام آباد آؤ۔ انہیں لیپ ٹاپ چاتے، اسلام آباد آئین، تے اے نال اضافی چاتی آئین۔ مٹھائی دا ڈبہ، اے مٹھائی دا ڈبہ ہے۔ اے ہوندے خلوص، اے ہوندے پیار، اے ہوندی ہے محبت، اے ہوندی ہے بزرگیں دی تربیت کہ کتھائیں ویندے پئے وے، کئی شے مٹھی چنگی سوہݨی چاتی ونڄو۔ اور جتوئی دے وچ میݙے خیال ہے ٻہوں پراݨی دکان ہے، ٻہوں مشہور ہے۔ میں پہلے ہک دفعہ مسیت ݙیکھݨ ڳیا ہمی، تے اتھاں کر اساں اتھاں سوہݨ حلوہ کھادا ہئی۔ ݙوجھی دفعہ اڄ میکوں اے اسلام آباد وچ ملدا پئے۔ کیا تساں اے سوہݨ حلوہ کھادے؟ اور جیڑھے ویڈیو ݙیہدے پئے، میکوں ݙسیسو، تساں ایں وستی دا ناں سݨی؟ اللہ بخش دی وستی ہے، جتوئی اچ مسجد دے ابھی سائیڈ تے۔ مسجد ویندے ہیں نا، وݙی مسجد جیڑھی بڑی کھڑی ہے، اوندے ابھی سائیڈ تے وستی ہے، تے اوندے نال ہی اے دکان ہے۔ اور اللہ پاک انہاں دے رزق وچ برکت پاوے۔ اور میں بلکہ تہاکوں ہی آکھساں، تساں ونڄو تاں اتھوں دا سوہݨ حلوہ ہی لازمی کھوائے۔ ولا انہاں کوں ݙسائے وی سہی کہ تہاݙا سوہݨ حلوہ اتنا مشہور تھی ڳئے، اساں اسلام آباد آلی ویڈیو ݙیکھ کے تہاݙے کنے سوہݨ حلوہ کھاوݨ آئے ہیں۔ خوشی تھیسی اونکوں، اور او اپݨی پروڈکٹ کوں، اپݨے معیار کوں، اپݨی کوالٹی کوں مزید بہتر کریسی۔ او ولا آپ ہی مٹھا ہوسی، جیویں سوہݨ حلوہ مٹھا ہے، جیویں مٹھائی مٹھی ہے۔ تے اساں ݙوہیں مٹھے کھنڈ ہیں، ساکوں سمجھ نہیں آندی اساں اپݨا موازنہ کیندے نال کروں۔ شکر نال کروں، کھنڈ نال کروں، شنگری نال کروں، ڳڑ نال کروں، ککو نال کروں، ماکھی نال کروں یا سوہݨ حلوے نال کروں؟ کیوں؟ کیونکہ جیڑھی ساݙی زبان ہے سرائیکی، اے ماں ٻولی نا بڑی مٹھی ہے۔ ویسے مٹھیاں ساریاں ہن، میں تاں سندھی سݨی ہے میں، او وی ہاں کڈھیندی ہے۔ پنجابی سݨی ہے میں، او وی ماشاءاللہ بڑی خوبصورت۔ پنجابی اچ، آکھݨ دا مناسب نہیں لڳدا، مندے بڑے سوہݨے ہوندن۔ اور کݙاں کڈھ کے رکھیسو، میں یاد کر گھناں ولا تاں کڈھیساں، ݙسیساں کہ کیویں ہوندے۔ بہرحال جتوئی چوں کیڑھے وے، ایندا پتہ کریسو، ایں نوجوان دا پتہ کریسو، ایں دکان دا پتہ کریسو۔ ولا میکوں اوندی ویڈیو بݨا کے بھڄیسو، میں اوندے تے اگین سپیشل ویڈیو بݨیساں۔ میں ہر اوں بندے کوں پروموٹ کرینداں جیڑھا پچھلے 8-10 سال کنے ہکی فیلڈ اچ کم کریندا پئے۔ جیڑھے ہن فصلی بٹیرے، اڄ انہیں لائی ہے سموسیں دی دکان، کل او لیسن چاہ دا ڈھابا، پرسوں لیسن پکوڑیں دی دکان، اوندے بعد لیسن گول گپے۔ اے ہوندن فصلی بٹیرے، انہیں کئی شے کائنی کرݨا۔ جیڑھا پچھلے 8-10 سال کنے ہکو کم کریندا کھڑے، ایندا مطلب ہے او قابل بندہ ہے۔ اور حق رکھیندے کہ اساں اوکوں سپورٹ کروں، اوندی مدد کروں۔ اور انشاءاللہ جیڑھا بندہ میکوں ایندی ویڈیو بھڄیسی، میں اوندے تے اگین ویڈیو بݨا کے پیش کریساں، ایڈریس ݙسیساں، فون نمبر ݙسیساں، تاکہ آن لائن وی سسٹم کرن۔ تساں اگر ویڈیو ݙیہدے پئے وے دکان آلے، تہاݙے واسطے مشورہ ہے کہ ڈبے شبے بݨواؤ، او ٹین آلے۔ ملتانی سوہݨ حلوے آلے جیویں ہوندن، ولا انہاں دے اتے جتوئی دا ناں لکھو، ولا جتوئی آلی مسجد دا فوٹو لواؤ، چھاپا جتوئی آلی مسجد دا ہووے، ولا کریسوں آن لائن، ولا میں مارکیٹنگ کریساں تہاݙی، تساں آن لائن سوہݨ حلوہ وچائے۔ بڑا بزنس ہئی سی، رزق حلال ہوسی تے مزہ ہی آسی۔ جتوئی اچ ٻہہ کے، ہک دیہات اچ ٻہہ کے تساں پورے پاکستان کوں آپݨے ہتھیں دا ذائقہ چکھائے۔ وسدے رہو۔